Shvngbe kaq svng pàmvrà. Dèni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿr wa we kà vgo dòng taq nø, mvrà mv-vl we cv̀mré rìò angni wa we lvpat mvshǿr svng tá lúnshìlv́m í longe. Gvray dvgùng shvring we mvrà mv-vl cv̀mré rì, Holy Innocents rì svng Herod koqkv́m pè shv̀mná vsor weí lòngzàcè Yesu svng shvtlv́m wa we taq lvpat zíshì yà ngì we nø, lvngà svré cv̀mré cèrì í yà ngì. Herod koqkv́m pè nø mèjì rìí vtà nò we kà svng tá bǿà kvt, vtvngshaq shv̀mná vsor weí angò cèlcèrì svng dvká mò we nø, Betlehem wamà taq vl we 2 nǿng lv̀mpvng í we cv̀mré lvngà svré cèrì shvngbe svng shvt dvzv́r bǿà. Weyv́ngø lòngzàcè Yesu nvng shànshér we angmaq rvp nø Ejip móng svng mvyø̀ ní vtná mì we í nø, lòngzàcè Yesuò vsvk svng angmaq wur taqkèní shvlut yà ngà. Wedang nvng cing nø Màtí lèga 2 tut 13 ciq kèní 15 taq angmaq luá mì mèpvng èyv̀ngnøng, vkàngpè ang dvzv́r tiq gǿ yøpnv́ng taq Yosep svng dvtánshì nø èkungshìí, cv̀mré pè nvng angmè èshø lò nø Ejip móng svng èvtshìv́mnøng, ngàí nà svng vrá màdvtáng dakdv́ngte nø weyv́ng èv́ldv̀ng èwànøng. Kadø íe wani Herodí cv̀mré pè svng láò nø shvmv́nglv́m dá nòe a lòe. Wervt Yosep chàng kungshì nø yaqdø̀ngí cv̀mré pè nvng angmè shø lò sórí Ejip móng svng bungá mì nø Herod shìá mì høq we rvgaq v́ldv̀ng wae. Yalòng nø vkàngpèí kàdvtutshú pè taqkèní ngàcè pè svng nø Ejip móng kèní ngàí gong bǿngà wa shø̀n yà ngà kà dvhø mò we íe wa nø vrū yà ngà we svng yv́ng lúnshìe. Weyv́ngø lvpat zíshì yà ngì we cv̀mré cèrì nø Meshia svng nònggøp kà taqkèní dvgùng shvring shvtaq mvlún yà ngò we ínìgø, angmaq shvwi rì zíshì we taqkèní shvkse wáshì nø lvpat vpnúngshì yà ngì we í rvt angmaq svng kv́mnøt shvrerì wa nø mvcvt dvngshì yà ngì we íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.